Менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Студьд үүлдҗәхнь Аҗин Светлана. Хальмг Таңһч Беларусин 15 ик сурһулин заведеньсла номин халхар үүлдвр күцәх бооцас тогтахар бәәнә гиҗ Таңһчин Толһач Бату Хасиков республикур одсн кемдән зәңглв. Мана хамцу хәрлцә болн үүлдвр күцәлһләрн бидн мана орн-нутгудын һол чинртә гиҗ тоолҗах мана сурһульд болн номд оньг тусхаҗанавидн. Ода өмн йовх технолог ямаран чигн отраслин делгрлтд тогтагдг һол чинр болҗана. Тиигәд Хальмгин өөдән чинртә сектор АПК-д бидн түрүнд эн цагт өмн йовх дамшлт олзлҗ авх көдлмш кеҗәнәвидн. Энүнд номтнр, экспертнр, бизнесин болн йосна органмудын элчнр орхмн. Түрүн сүүр мөрн сарла давх гиҗ зуралгдҗана. Хальмгин АПК-н эн цага сән дамшлтыг мөчн сарла Минск балһснд давх «Белагро» зуна нарт-делкән һәәхүлд үзүлхвидн. Энүнәс авн мана региона экспортын болмҗ делгрҗ, шин инвестиц орх гиҗ иткҗәнәвидн. Көдлмшин баг хамцу сойлын седвәрмүдин тускар күүндвр кев. Мана үүдәлтин коллективс эн җил гастроль эклхмн. Хальмгин Пальмовин нертә музей болн Беларусин тууҗин музей хамцу көдлмш давулхмн. Беларусьла шин иргчтә төсвс күцәгдх санкцин бәәдлд өөдән чинртә хәрү болҗ, мана орн-нутгудын экономик бат кевәр делгрх сән улнь болҗ батрулх гиҗ Хасиков зәңглв. Мана региона толһач Беларусин президент Александр Лукашенкон үрврәр хоккейин командын белдвр нааднд орлцв. Минск балһснас ирсн хөөн Бату Хасиков «Өөрднр» Москвад концертн программд орлцв. Концерт «Өөрднр» государственн бииһин ансамблин художественн һардач Пётр Тимофеевич Надбитовин 85 өөнд нерәдгдсмн. Пётр Тимофеевичин үүдәлт Хальмгин болн Әрәсән бахмҗ болна. Эцкиннь ик чинртә кергиг көвүнь Владимир Петрович цааранднь давулҗ йовна. Хуучн зург наадн мини седклд тусв. Гүн ханлт Әрәсән искусствин ачта үүлдәч, Әрәсән Федерацин правительствин мөрән лауреат Джамбулат Магомедовд Пётр Тимофеевичт тусхасн оньгт болн хальмг биид әрүн седклән нерәдгдснд өргҗәнәв. Дәкәд болхла, Росконцертд, энүнә генеральн директор Андрей Малышевд Хальмгин коллективсин гастролин тур дөңнснд бас ханҗанав гисн тоолврарн Бату Хасиков хувалцв. Таңһчин Толһач цуг әмтиг Навруз байрла йөрәв. Хаврин темдг болҗах эн байрин уңгнь ик кезәңк цагас авн хаврин теңцн өдрәс эклнә. Ик кезәнәс авн эн өдр хавр тосдг авъяс түрк болн иран келн улс күцәҗ йовна. Навруз кесг келн улсин сойл негдүлҗ йовх байр болҗана. Эн байрин оюни чинр эврә бәәдлән мана өдр күртл хадһлгдҗана. Навруз байр тана герүр бәәхтә бәәдл, кишг болн байр авч иртхә гиҗ йөрәлин үгд келгдҗәнә. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Хальмгин Деед Зарһ присяжн коллегин орлцата таңһчин хойр күүнә туст уголовн керг хәләв. Эдн кү алсн болн деерлкҗ хулха кеҗ гиҗ гемшәгдҗәнә. 2023-ч җилин хөн сарин 2 күртл 2022-ч җил олсн олзин декларац орулҗ өгх кергтә гиҗ алвна органмуд зәңглҗәнә. Декларациг тоод бәәх һазрт эс гиҗ МФЦ-д өгч болҗана. Энүг онлайн янзар алв өгдг күүнә кабинетд эс гиҗ декларац зураһар кеҗ болҗана. Тадн «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ хәләҗәнәт. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Хальмг Таңһч хәәврин отрядмудын гешүд немшин фашистнрин самолетын тасрхас олҗ авв. Әрәсән цергә министерствин цутхлңд архивд Сәнцик нерәдлтә һазрт 1942-ч җилин үкр сарла аһарин бәрлдән болсмн. Энүнд немшин бомбардировщик унсмн, мана истребитель Әәдрхнә аэродром күртл нисҗ күрсмн. Малтвр кесн һазрт бомбардировщикин фюзеляжин, двигателин болн шассин әңгс олҗ авгдсмн. Архивин экспедиц Президентин грантын көрңгин, Хальмгин баһчудын кергәр үүлддг агентствин, таңһчин баһчудын цутхлңгин дөңгәр күцәгдв. Жуковин нертә Троицк дундын школын сурһульчнр селәнә боодгин усиг микропластикар цеврлдг эв-арһс шинҗллһн төсв региона 2023-ч җилин баһчудын секәтә усна марһанд диилвр бәрсмн. Эн төсв цуг Әрәсән девсңгд орлцхмн. Усиг үүрмг микропластикас цеврлдг экологин цевр фильтр бүрдәх кергт нерәдгдҗәнә. Төсвин түүрвәчнрлә мана үүдәгч бас баг харһв. Микропластик нүднд үзгддг уга цуг нарт-делкән төр болҗана. Эн төриг хаһлхар кесг җилмүдин номтнр болн экологуд көдлмш давулгдҗана. Кезә нег цагт кегдсн пластикин 80 процентнь эд-бод кегдхш, бичкн үүрмг әңгд хүврҗ мана эргндкиг бузрулна. Төсвин шинҗләчнр Санчир Абушинов болн Родион Басюра баһчудын марһанд шишлң шин сорбционн фильтр бүрдәҗ үзүлв. Кесг җилмүдин эргцд эко-организацин орлцачнр олн зүсн цуг Әрәсән болн региона чинртә марһаст орлцҗ йовна. Нег ик чинртә халх гиҗ Әрәсән секәтә усна марһанд орлцлһн болҗана. Эн төсв усна көрңг хадһллһнд болн шинҗллһнд нерәдгдҗәнә. Биологин багш Юлия Арсенова иим марһаст орлцлһна болн төсвс һарһлһна дамшлтарн хувалцв. Эднә күцәмҗс бас эврә учрта. Троицк дундын школд экологин төрмүдт нерәдгдсн «Экос» нерәдлтә эко-организац 1994-ч җил бүрдәгдсмн. Энүнд 100 сурһульчнр орлцна. Тодрхаһар экологин организацин тускар биологин багш Валентина Басюра келв. Иргчдән көвүд-күүкд эврә төсвән олн дунд тархаҗ, иргнмүд эврә өдр бүрин бәәдлд цааранднь фильтр олзлх гиҗ нәәлҗәнә. Аҗин Светлана, Катнана Буйнта, Кажитбан Анатолий, «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.